Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 2, 4 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan angni formulako na·simang salanti kal·a, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni hisapko on·atna skang mijalni resultko bang·gija niplatna, mijalode first-ode baita kal·ana, mijalode first-ode 89 kal·a mo. 89 kal·a. Second-ode 94 kal·taia mo. House repeat kal·a. Second-ode house repeat kal·taia. Ia na·simangna mani salsan 96 kal·anigimin. Mijalode 94 kal·a mo. Ian mijalode na·simangna anga 8 house-oniko mingbonga select ka·e on·achim. Indiba anga na·simangna house ending-osa mele·e man·pilaijok mo. Jeba ong·bo anga na·simangna mijalode 8 house-oniko hit number on·achim. Ian mijalode na·simangna house ending kal·gipaosa, ulta grike kal·gipaosa na·simangna success ong·aijok mo. Mijalo anga na·simangna house-kode baitako on·achim. House-ode 4-ko on·achim, 9-ko on·achim mo. Aro ending-ode 3-ko on·achim, 8-ko on·achim. Da·ode na·simangna iakon ulta grike kal·gipanade, house ending-oniko ulta grike kal·gipanade na·simangna success ong·a mo. Pangnan ia house ending-oniko na·simangna tarie kal·china gita pangnan aganatronga, jemangan kal·a, uamangde man·engen mo. Anga na·simangna jumangkoba namen 9 skuni jumangko namen aganatachim mo, haida botoni re·bapilnaba donga ineming. Ian na·simangna mini salara second-o 96 kal·ajokona. Botonin 9 de re·bajok mo, ian dake kal·a. Jemangan na·simang sigimin mandeko nikode, mijalo anga sigimin mandeni apsan tanggipaming roako na·simangna aganatachim. Ian na·simangna botoni chape kal·naba donga ineming aganata mo. Ian na·simangna mijalode botonikon kal·taia kal·ade indiba na·simang jemangan angni house ending ong·aniko ra·gipaha, on·ataniko ra·gipaha man·engenok mo. De, da·alde anga na·simangna ian pangnan mesokatronga jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house-ode anga na·simangna angni formulaoniko on·atgen mo. Anga 4-kon man·a. 4 5. Ending de baitako man·aming. 3, 0. De, da·alde na·simang, da·alba na·simang house ending-oniko tarie kal·na gita man·gen. Anga pangnan na·simangna house ending-oniko tarie kal·na gita aganatronga mo. Da·alni house ending-o tarie kal·nade na·simangna ming 12 guti ong·kataigen. Skangba na·simang ianiko 45, 54 dake kal·bo. 03, 30, 53, 35, 04, 40, 43, 34, 05, 50 mo. Na·simangna iano ming 12 guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na sika, na·simang tarie kal·na gita man·aigen mo. Da·alba anga na·simangna angni formulaoniko na·simangna direct number, hit number, pair number dakgiparangkoba ra·bataia. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Jemangan na·simang ia house ending-oniko tarie kal·na sika, tarie kal·na gita man·aigen. De, da·alni hisapode iarangan. Jemangan na·simang angni channel-ko dakchakkuja na·simang dakchake donna gita man·gen. Anga na·simangna pangnan video-ko gital gital tariata. Jemangan na·simang teer number kal·a. Teer number kal·pagijagipade ong·ja mo. Deba teer number kal·giparangde na·simangna jemangan kal·na sika, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni pair number-ko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni pair number-ode 33, 44, 44, 55, 00, 11. De, da·alde na·simang unikode angni formulani gitamo ia 55ko ra·e ni. Ia 44ko ra·e ni, jemangan kal·na skachim, kal·na gita man·aigen. De, da·alba anga na·simangna direct numberkoba ra·bengamo. Jemangan direct numberoniko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni direct numberode anga 9 house 2nikon kal·a. 9 house 2de na·simangna mijalode secondo kal·a, 94 mo. De, anga na·simangna da·alni formulao 96, 97, 95, 95, 93, 92. De, da·alde anga na·simangna unikode, jemangan kal·na skachim na·simang ia 95ko kal·e ni. 95 aro ia 93ko on·atengane. Jemangan kal·na skachim kal·e nina gita man·aigen. De, da·alde anga na·simangna bon·kame hit numberko ra·benga. Jemangan hit numberko kal·na ska kal·na gita man·genmo. Da·alni hit numberode anga na·simangna 2 house 2niko select ka·e ra·benga. 28, 26, 24, 20, 25. Iako ra·e nibomo, ripengrang, unikode na·simang ia 25ko ra·e ni. Ia 20ko ra·e nimo, jemangan kal·na skachim, kal·e niaibojok. De, da·alde anga na·simangna da·alni hisapde iarangan, jemangan kal·na ska, kal·e nibomo. Da·ode anga na·simangna jumangko aganate nina, jumangde mijatamo namen nikamo. Da·ode saksa mandeara ia gue akgipako dam sing·engachimo. Ra·giparango dam sing·engachim. Iora saksa mandeara maiko aganengachim. Da·alara baita mancha gueara ra·engachim ine sing·ora saksa mande, me·asara aganengamo. Da·alde guede 5000 ra·enga ine aganamo. 5000 ra·enga. Mijalrangara maina komi ra·ska inora, da·alsa tangdoba, da·alsa 5000 ra·enga ineming saksa mandeara aganengamo. Ian na·simangna tangkade hajal inggipade na·simangna 8 re·ronga. Jemangan na·simang jumangko pi·e ra·e ninakode ra·e nibomo. Ia 5000 inggipade na·simangna basakobade numberko kal·genchim ong·ode, ia 50 kal·naba dongamo. 50 kal·naba donga, 5000 inggipade mo. 5000 05 dake kal·naba donga. Na·simang iako ra·nakode ra·e nibo. Mandede me·asarara sakgni. Na·simangna 66 kal·arok. 66rangkoba ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode, jemangan jumangko pi·e ra·e nina ska, na·simangna jumangko rongtale nikako aganatengmo. Ia jumangko nikani somoirangde na·simangna 12 bajirangni somoi ong·genkon, jemangan na·simang jumangko ra·na ska ra·e nina gita man·genmo. Da·ode, jemangan jumangko pi·e ra·e nina skja na·simang hisapkoba ra·na gita man·gen, anga na·simangna hisapkoba on·atahamo. De, da·aloba anga na·simangna angni formulani gita jemangan kal·na ska na·simang kal·e nibo, anga jumangkode·an rongtale nikamo. Gueni damko sing·oara 5000ni agananigimin 05, 50 kal·naba donga. Ia minggniko na·simang bate ra·e nina gita man·aigenmo. Haida kal·gen, kal·jagen iakode aganade man·ja. Indiba jumangni gita anga na·simangna jumang nikatangko sualatengemo. Jemangan ra·na ska ra·ebomo. De, da·alni videode rangsan nisiba sakantikon mitela.